Хальмг Таңһчд болн цуг орн-нутгар олна хөвин депутатнрин суңһвр эклв. Парламентин дорд палат 5 җиләр хольгдсн суңһврин системәр шүүгдҗ авгдна. 225 депутатнр партин тооһар, 225 депутатнр нег мандатн округар шүүҗ авхмн. Таңһчд эн өдр бәәрн цагар 8 часла 235 участкс секгдв. Көдлмшән эдн һаха сарин 19-лә 20 часла төгсәхмн. Бөкин академд бәәх 38-гч суңһврин участк секгдсн түрүн кемд олн әмтн ирв. Комиссин ахлач Пүрвә Буруловин келсәр, өрүн эртәс авн кесг әмтн дууһан өгхәр ирҗәнә. Суңһврин йовудт цуг кергтә санитарн-эпидемиологическ неквр күцәгдҗәнә. Участкур ирҗәх улсин цогцин халу кемҗәлҗ, күн болһнд маск, шишлң үзгин иш, беелә бәрүлҗ өггдҗәнә. Кесг әмтн дууһан көдлмшин өмн өгхәр ирцхәв. Ода өндр байрта, ончта өдр. Яһад гихлә бидн кен ирх нег цөөкн 4-5 җилд кен ахлач болхнь, ямаран йосн болхнь. Ода бидн күнд цагт бәәнәвидн. Һанцхн Хальмг Таңһч биш, Әрәсә цуһар, энд-тенд бәәсн улс. Тегәд ода кен тенд одхнь, кенд эврәннь дууһан, дууһан өгх түүгән бидн ухалх зөвтәвидн. Яһад гихлә күнд цагт тиим кергтә, медрлтә, сән, төрскнч улс кергтә. Тегәд чигн ода бидн одахн үзләвидн, мана Хальмг Таңһчд талдан план, яһҗ цааранднь тосхх йовхин тускар Әрәсән правительств авч, Әрәсән правительствин ахлач Мишустин ирәд, мана тер му хамхрха гер хәләһәд, ода шин гер бәрх гиһәд шиидҗ, тер герән бәргдҗәнә. Одахн тер юуна, эрүл-мендин министр Мурашко ирлә, түүнә хөөн шин-шин машид мана тер больниц юм-күмд ирҗ. Ода эн мана университетд кезә чигн тер Басан Бадьминович бәәсн цагт медицинский институт секхәр седләвидн. Тер цагт болшго болад. А ода эн шиидвр һарсн, әвртә ик байрта бәәнәвидн. Эврән бидн, мана баһчуд эмчнр болад, багшнр болад, сурһуль сурад, күн болад, мана Хальмг Таңһчан сәәнәр бәрх, босхх гиҗ санҗанавидн. 29-гч суңһврин участк Элстин 3-гч тойгта школын ул деер бәәршлҗәнә. Суңһвр өрүн 8 часла эклв. Суңһврин өмн хәләһәчнрин нүднд урнд тамһ тәвгдв, цуг бюллетеньмүд тоолгдв. Эн җил олна хөвин суңһвр шин форматар давҗ, 3 өдр болхмн. Болв һол дууһан өгдг өдр гиҗ һаха сарин 19 тоолгдҗана. Һаха сарин 17 болн 18 немр өдрмүд болҗана. Цуг участкс видеохәләвр күцәдг камермудар теткгдв, цуг саглгч бәәдл күцәҗ суңһвр давҗана. Суңһврин участкар ирҗәх улс олн, зәрмнь участкс көдлмшән экләд уга цагла ирв, кесгнь өрк-бүләрн ирв. Дууһан эрк биш өгх кергтә, күн болһна дуунас суңһврин аш тогтна. Суңһврин йовудт күн болһн эврә ухан-тоолвран медүлҗ, мана җирһл-бәәдлиг ясрулх арһ өгчәнә гиҗ сурврт орсн Элстин улсин ик зунь тоолҗана. Эн өдрмүдт таңһчин әмтн суңһврин участк ирл уга дууһан өгч чадҗана. Энүнә төлә Госуслуги порталар эрлһ орулх, эс гиҗ эврә участктан җиңнүлх кергтә. Иим эрлһс һаха сарин 19-лә 14 час күртл өгч болҗана. Иим таал кен болв чигн олзлҗ чадҗана. Пенсионер күүкд күн Валентина Василенко эврә участкт күрч чадх арһ уга болв, болв эн бәәдл суңһврт орлцхд харш болсн уга. Таңһчин райодар суңһврт әмтн бас шунмһаһар орлцҗана. Эврә суңһврин участкт дууһан Целинн района һардач Эрдни Опиев, Хар Һазра района һардач Виталий Крылов, Көтчнрә РМО-н һардач Санал Годжуров өгцхәв. Вице-премьер Ирина Шварцман иргнә обществин делгрүллһнә марһанд диилвр бәрсн коммерческ, правительственн биш организацмудын дииләчнрлә харһв. Цуг дииләчнрт төсвән күцәтн гисн дуудвр кеҗ, тәвсн сурврмудт хәрү өгв. Спортын болн баһчудын политикин министрин дарук Наталья Болдырева НКО-н элчнрт финансов тооца кех нәрн тоот заав. Региона ресурсмудын цутхлңгин ахлач Айса Манжиева дииләчнр эн туст дөңгиг төсвин офист авч чадҗана гиҗ темдглв. Комсомольский поселкин әмтн шин амрлһна бәәрнд дуран өгв. Одахн гишң ясвр төгссн хөөн базрин тавлң бичкдүдт болн бүдүн улст таасгддг болв. Эннь поселкт «Формирование комфортной городской среды» федеральн төсвәр кесн түрүн объект болҗана. Площадкт герлтә сандлмуд бәәнә, нарна панель, урн болн нань чигн кергтә тоот үзҗ болҗана. Тавлң ястха гиҗ селәнә әмтн ик зунь дууһан өгсн билә. Цус авдг мобильн станц Хальмгин ар үзгүр һарч йовҗана. Һаха сарин 21-лә мобильн станц Ик Сарңд, 22-ла Садовое селәнд, 23-ла болн 24-лә Көтчнрт көдлхмн. Цус район больницд өрүн 8 часас авн 13 час күртл, 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс авн, инфекционн гем уга күн өгч чадхмн. Цусан өгсн күн болһн әмтәхн цә, печенье болн 544 арслң мөңг авхмн. Дәкәд болхла, көдлмшәсн 2 өдр сулдхмн. Ирсн күн паспорт, СНИЛС авч ирх кергтә. Тодрхаһар 8 84722 4-36-60 телефоһар җиңнүлҗ медҗ болҗана.